Pexü̃ perü dauna nanetü rü namaã Tupana nangẽxmaxẽ rü ñaa nanetü rü ngẽmaca̱x nangẽxma ñaa momentuwa rü na tadaugü. Pexca̱x ta utügu. Nachoru õxchana. Ngẽma pe. Nangẽxma. Nangẽxma. Gentegü. Ngẽma ta ñuxẽ ítana cüna düxü̃ ítana ta ñaa taxü rü chixna. Educação chixna. UNB, Universidade Brasil, Saberes Indígenas Alto Solimões. Ñaã nixĩ, gente. Pena, tchau, gente. 1, 2, 3, já. Ñu̱xma tá nüxü̃ chixuchiga ya da, ya da bucü texé tau nüxü̃ cua̱xe, ñu̱xma tá tümamaã nüxü̃ chixuchiga, perü dauna tá ñu̱xma ngẽxguma tá nixĩ penüxü̃ picua̱xe, tau tá ñaã nuãcügü nüxü̃ cua̱x. Ya da mimi, ya da suave naéga. Yima rü, yima rü naca rü teraü̃cü nixĩ, tau nüxü̃ cua̱xgu rü teraü̃cü nixĩ. Namaã chixuchiga, daurapü̱xcü. Ñu̱xma chi ya, ya dae norü chixna. Yexgua naẽ namaã apütübegu. Naẽ namaã apütübegu, yexgua rü ya dae norü chixna rü yexgua rü tü namaã ta toe marecha, namaã tü ta toecü ngẽma nixĩ nüma nimaã naxĩra ya da bucü nimaã nayaxü̃, yexgua rü norü naneta rü bucüwa namaã neta uxü̃ dae tümá norü chixna. Yima rü marü norü tüxü̃, marü tüxü̃ rü nango̱xẽta guxü̃ma norü ti ya dae, norü ti naégagu. Guxü̃ma nüxü̃ nangẽxma norü taxcü ta nanetü rü dae ta türüxegü ya ixã̱u̱xgüxe dae, norü chabu rü dagü ta nixĩ, marü norü worachia rü ñaã nixĩ norü tüegü rü ta norü yexagü guxü̃ma yexagü. Ñaã tü nabu, ñaã ta tü nabu. Ñaa buxü̃ rü puracüwa̱xe nixĩ, puracüwa̱xe ñaa buxü̃. Nabu. Texé tau nacua̱xgu rü nawe nixĩ ngẽxguma rü ta tixĩ cüna ta toegü ñaã. Nanetügü rü norü e rü nangẽxmagua ta nixĩ norü e. Namaã nixĩ norü pache rü marü natawa nanango̱x norü taxü, taxü ñaã. Bae norü taxü da. Tau rü oega rü mexẽchiarü. Mexẽchiarü. Ega nixĩ naxwa̱xe toegüxü̃ ta ta tia. Ega ta pacawa i ta nüxü̃ pitoegü ñaã video. Nunü pidaxu rü norü noxẽca̱x ñaã naĩãnewa ngẽxmagü norü chichi, norü wowo, norü guxeca̱x ücü na wexü̃ nixĩ ya da tüma ta ya da mucü ñaã nanetügüca̱x. Tau rü oega rü nixĩ ya da taxü. Ta na mexẽchiaxüchi, mexü̃ i mextauxü̃. Tau rü ipücü yauxachicü rü dauxü̃ne rü na yimacüna. Ngẽma nixĩ ñaã nachiga ya da mimi marü moxẽgüxüchi cüna rü ngürüãchiarücü pitowaegu rü ngẽma nachiga cüna wena tá pemaã tidexagüxü̃ cüna rü chopi segui, chopi cuchi, tau chopi cua̱xgu, rü chopi cuchi, rü chama rü cüna yaxachi na chixĩ chauxcü. Nüma rü cüna teraü̃cü nixĩ marü moxẽgüchi. Moxẽchi naxca̱x i ñuxre i chamarü rü cusürü chixĩgüxü̃ i guya. Gracias. Nagüma. Muchas gracias. Choiwate. Naca ta ñaã peruano, weca nixĩ gracias. Ñaã ta ñaã. Ñaã ta cama segui peruanita cü ñaã. Amiga cü ñaã cugu ta wena i ta nixĩ ta ta nixĩ guxü̃ma rü mextauxü̃ i chama. Kwai, seu app de vídeos curtos.